بلوچ اصلاً نسلاً مسلمان مسنے، اور بلوچ نے آن جوانو مسلمان اسے۔ بلوچ تون ہرا اسلام ءِ اینو، اونا اسلام ہم نا اسلام آن جوانو سے۔ ہرا اسلام نا تشریح نی کننگ ٹی اس، نا پیروکارک کننگ ٹی ءُ، چینل آتیا تولوکو، او اسلام نا تشریح اف، او اسلام نا بے حرمتی ءِ کننگ ٹی او۔ او اسلام اف، ہرا اسلام کہ نی تولوک اس، ہرا اسلام نا تشریح ءِ نی تینا طریقہ اٹ کننگ ٹی اسک۔ او اسلام اف، اسلام داسکان خنتنس۔ بلوچ اصلاً نسلاً مسلمان ءِ، ننا چناکو نن چانہ تا، باوہ پیرہ غان چانہ تا۔ بن پیرہ غان چانہ تا کہ دن نا اولاد آکو، دافتا پیرہ دیر اسکہ، دافتا ڈاڈا دیر اسکہ، دافتا پر ڈاڈا دیر اسکہ، کل ءِ تا چانہ، اولیکو تاریخ آن بھاز جوانو مسلمانو۔ لہذا مخلوق ءِ دا گڑا نا طرفا باور کننگ کہ دا انڈیا نا ایجنٹ آکو، دا اسرائیل نا ایجنٹ آکو، دا نا ہمو بیانیہ ءِ کہ داسہ تقریباً آخریکو دم تے ہلنگ ٹی، آخریکو دم تیٹی ءِ تینا، ہنانے کسکنے آخریکو دم کتہ۔ نئے بلوچ اسرائیل نا ایجنٹ ءِ، نئے انڈیا نا ایجنٹ ءِ۔ بلوچ تینا اینو نت تیا سلوک ءِ۔ 78 سال، 80 سال نا دو آن لٹ کنگونے، نا ظلم و جبر آن دم درینگانے، گڑا اینو مجبور مسنے۔ تنگ آمد بہ جنگ آمد، گڑا دا کسر ءِ اختیار کرینے۔ لہذا بلوچ نا اسلام ءِ مشکوک قرار تننگ، بلوچ نا مسلمانی ءِ مشکوک قرار تننگ، ای تو سمجھوہ دا کل اسہ دروغ نا زیہا مبنی ءُ بیانیہ اس پاتہ اور اسہ من گھڑت ءُ بیانیہ اس پاتہ، سوچے سمجھے منصوبہ سے اٹ دا گڑاتے ہوا تننگا تاکہ مخلوق نا رخ، مخلوق نا دھیان دا کنڈان ہٹائینگے۔ حب الوطنی نا ہمیشہ نعرہ خلنگا، مخلوق ءِ ہمو طرفا دننگا۔ لہذا اینو گڑا دا ورناک شعور کرینو، گڑا امرو پلیٹ فارم اس مرے، امرو پلیٹ فارم اس مرے، نے مسترد کرینو۔ نے منپسہ، نا ریاست ءِ منپسہ، نا مشینری تے منپسہ، نا ہرا پروجیکٹ آکو یا بلوچستان نا پنا دھوکہ تروک انگا نا پیکج آکو، دا کل ءِ مسترد کرینو۔ دافک ضرور انشاءاللہ العزیز نے شکست ایتر اور شکست نا مقدر ءِ۔ انشاءاللہ العزیز۔